Hello, moilante üwangne Jesu Khrista yayang salam hatüo jaine tamnang. Moilante ju yemeipu, ünyu ju te yekem ok, chingyang te tai ye ok, ünyu khümjing te pei ye okpu, moilante hükepu juwan ja pei ngohnang. Hüyangpoi Timothy üpong ja üleng pen me lüm me iyang ngohnang. Jesu Khrista tao nyi she mani mani ngaowang hatüo scripture Bible ipu yelakpa, ünyu konyaopu yelakpa, jai ja te hengpu yelakpa, numan hüke ngohtüoh she ipu ngenang. Teman hükepu juwan ja me, tenyih teman India te lei iwante 2.52 crore takpu positive tüoyange shaoshipu kahtalan ngenang. Lipu jam 2.79 lakhs hatüo lipu ngenang. Ünyu Nagaland me noi 18,349 hatüo takpu hospital me, ling me, lilak ya yanglak hatüo pong yetüowe takte phei shaoshipu ma ngenang. Hüyangpoi nang hüyange tao hatüolan phei yejepe, yunok noksa me ngohkei she yunok noksa me ngohpu hüke a, üyin hipak mei tüopu la teman-e mongshuye yeteilak, hüyangpoi Kahwang te minyong phalak hatüo ja ngohnang. Noksa me khümjing te pei yokpe kepa angyapoi, Kahwang phei yanpu ne yejepe, jai ja te tai hengpu, jai ja phei Kahwang ngao share ne tai mengpu hatüo teman moilan ngohlak pongpong, tüo jingne tao tenyih hatüo shokonopu video hatüo lingpu ngohnang. Üjing description me phone number, contact number phayang ngohnang. Teman jai ja te yoplak ngao me ngoh kema hatüo me share ne tai menglak. Hangai counseling kihpu teman hükepu share ne menghupu, wongpong ne meng kema contact ne teman tai meng oklak, ünyu WhatsApp ne, hatüo jingne yop ha, üjingne shepu yoplak ngao me teman share ne tai meng hama, tüokhei ma description me phone number phayang ngohnang, hatüo te numan lei oklak. Hükepu teman tangte peipu juwan ja, hatüowa tenyih ngainyih teman lei iwante yonge ine yokpu, kahta wonge yoklak. Shaaji, doctor ümeilan kahtoknyu me yashanlak ne doctor ümeilan ma ngoh shipu, hatüolante monghümpu shaaji lak. Tawai ümei ümei yonge phong shipu, hüyangpoi hatüo tawai te monghümpu lak. Tak kema shaaji, kahta linge yeyi oklak, kahta mei yetam okpu juwan ja teman tangte peipu ngenang. Hüyangpoi teman-e hatüo te nyamlak yeje, hatüo te teman-e meyang mongalak yeje. Bible me iyangpu, Matthew üpong taphei me peli üleng yin me iyang ngohnang, üküm nyih ngoi kema, jat hei jat hokpu ngelak, jai nao tei tilapu ngelak, ahngching hei ahngching tei hokpu ngelak she teman hatüo lili ma iyang ngenang. Tenyih kahtoknyu me, menyih meimei, Israel hei Palestine hangke hokpu teman hatüo ngeyangki. Mapu kahtalan nao te ngoi she teman-e toiye win ne hatüo lipu ngeyangki. Ünyu Russia hei Ukraine hangke hokpu she iman hangke ya jai ja phei against ne tai meng she hatüo ngenang. Naga society te teman-e lei iwante, teman Konyak society lei iwante, üjai ünaopa me noi chingmei yenang, noksa shüp jeme yok, ünyu against ne tai mengpu ma teman ngenang. Hatüo lili ya teman-e Bible-e iyangpu, Kahwange temante iyangpu hatüo li ngai khan ngaipu ngenang. Tüokhei ma teman-e Kahwang te hei tinglaklak, ünyu Kahwang te hei teman-e yoppe tanlak juwan ja ngohnang. Hatüo kihpu juwan ja me, taowe teman phei ihupu-a, nang ching nyih hipak, nang üyin, nang hanghipa hatüo hipak ja me hangke nang üyin-a, nang ching juwan-a nang hüke nyihnyu hipak-a lin ongnangki. Nyihnyu hipak, chingyang te tai yok, khümjing te pei yok, shimnyu shimpao hei wao yok, teman hükepu hipak ngohwante, nang noksa me ngohpu hipak nang hanghi, nang ching jutei, nang ching yaha, yeji kema, nang lingpu toishao hangke ngohnangki hatüo yong pongpong ngohnang. Kahwang phei yanpu hipak ne teman-e tamyang ha. Hatüo noksa me kepa angpu jingne teman-e Kahwang phei shemong she yahpu, noksa phei hipak ya okpu, Kahwang phei yonge shemong she shinpu hipak ne meng tam ha moilan-e. Tenyih peiwe Kahwange kahta temyang peiwe ichi hüyangpoi ine yo okpu, hatüo kahta explain ne meng yo okpu, kahta üching itüoh okpu juwan ja pei ngenang. Hatüowa teman-e Kahwang phei ngoh kümei teman-e yong mei-e yanyepu taolak ja ngenang. Tüokhei ma teman hatüo yong wongpong. Bible me iyang ngohnang, nange hipak ümei sak-e angya, hipak ümei linge angya she ipu ngenang. Hatüo hipak ümei-a teman jingne jamnoi wongpong ja ngohnang. Tenyihpu juwan me hatüo hipak ümei-a teman-e yo onge wongpong ne meng ngohnang. Tüokhei ma, tao kenne taipu jeinaolan, nyanaolan, nyupalan, yenyampe, mong yemengpe, yephoipe, Kahwang phei jinge jepu, noksa phei relationship she mei she teman-e yahpu ngi ha. Ünyu yelakpe takkei shaoshi ngohnangpu teman kahtalan jingne teman-e yoppu yelakpe iman jingne yop ha. Ünyu yoi üyin, noksa üyin tenyih teman hatüo juwan mepu yanye ngohlak jingne, ünyu yelakpe teman-e Kahwang phei jinge jepu ipe ngohlak jingne teman-e yaha-o she moilan te hatüo itamnang. Shokono hei moilan phei hatüo ngao tamnang. Hüyangpoi nyih phei me ünyu taowa yoppe kümpu phei ünyu teman hüke fellowship yahlak jingne video no upload ne mengke pei. Moilan-e jahei ja phei hükepu Kahwang ngao share ne tai meng ha. Yoppe kümpu tai ja me teman moilan-e hüke-a ngoh ha-o she moilan te yoppe topu phei moilan te Jesu Khrista min me hatüo itamnang. Moilan te Kahwange moimanlak. Amen.